Ni 12 ni. Pasian tawh na kilawmtatna phungvuh in. Amah in Pasian zia tawh kituak mite tungah ama kilawmtatna lui in. Paunak 3:32. Pasian kiang nai in, tua hileh amah in zong nang hong nai ding hi. James 4:8. Na khensatna zahzah Pasian tawh na kinai hi. Kilawmtatna dangte dan mahin Pasian tawh na kilawmtatna zong na phungvuh ding kisam hi. Ama thu in hong piang tawmvat lo ding hi. Lunggulh ding, hun piak ding, thasan ding kul hi. Pasian tawh a thuk lut zaw, a sung mi suah zaw in na kizop nop le na lungsim sukkhaknate ama kiangah na suahkhiat ding, na khatpeuh sem dinga hong sawl ciangin amah na muan ding, ama kin thute na kinpih ding, le thu dangdangte sangin amah tawh kilawmtatna mah na lunggulh ding cihte a om loh phamawh hi. Khatna, Pasian tungah lungsim siang ka neih loh phamawh hi. Pasian tawh kilawmtatna a thuk lut zaw khat lamtoh nadingah a kisam masa pen lungsim siang sinsen neihna, na khialhnate le na lungsim sukkhaknate ah kineihkhem lohna hi. A cingtak sinsen dingin Pasian in hong lamen lo a, ahi zongin lungsim siang sinsen na neih ding bel hong kal hi. Lai Siangtho sunga Pasian lawmte lakah a cingtak khat zong om lo hi. Pasian tawh kilawmtat nadingah cingtakna kisam masa hileh Pasian lawmte i hi zo ngei kei ding hi. Lungdamhuai thu khatah Pasian hehpihna hangin tuni dong Jesu mawhneite lawmpa hong hi lai hi. Lai Siangtho sunga kiciamteh Pasian lawmte pen lungsim siang thei mahmah uh a, amau a piangsakpa tungah phun thei zel, tua hi zawleh ci-in ngaihsutna le piak thei zaw zel, nong tua cih ci-in ngawh thei zel uh hi. Ahi zongin Pasian in tua banga kisianggennate phatmawhsak tuak khol lo hi. Taktakin thapia zaw lai hi. Sodom khuapi suksiat ding vai-ah Pasian in Abraham thunialna le amah a tona phal lel hi. Tua khuapi suksiat loh nading Abraham in kuntel tala thuman mi 50 panin 10 dongah dek suksuk hi. Thu kilek kim lo ciampel hong nusia ci-in David in mawhsakna tampi a neih pen zong Pasian in lungduai takin ngai hithiat lel hi. Kei nong khembawl hi ci-a a pulak Jeremiah zong Pasian in bangmah cih tuan lo hi. Pasian in Job gentheihna lianpi a thuak sungin a khasiatnate a suahkhiat ding na phal a, a tawpna ah a lungsim sianna hangin Job lamah pangin Job lawmte ahileh lungsim siang a neih lohna uh hangin mawhsak hi. Amau tungah Pasian in kei tungah ahi a, kei tawh kisai thu ah ahi zongin ka lawmpa Job bang hi loin lungsim siang na nei kei uh hi. Tu-in ka lawmpa Job in no ading thu hong ngetsak dinga ama thungetna ka sang ding hi, ci hi. Lungsim siang tawh kilawmtatna thu etsakna lim a dipkuat huai phial khat om a, tua pen Pasian in Israel mite thuman lohna kihcihtakin a kihna thu siangtakin a pulakna pen hi. Pasian in Israel mite tunga a kamciamsa ahi Kanaan gam ahileh pia veve sam dinga ahi zongin sehnel gam sungah amaute kalkhat zong tonpih nawn loh ding ahihna thu Moses kiangah gen hi. Pasian in Israel mite cimtak ta a, a cimtak lam zong ahi bang lianin Moses theisak hi. Moses in zong Pasian lawmpa khat hihna tawh siangtak mahin dawng kik hi. En in, hih mite a makaih dingin kei nong gen a, ahi zongin kei tawh nong tonkhopsak ding mi kua cih nong theisak kei hi. Nang adingin mi manpha a tuam vilvel khat ka hih leh na gelnate ah hong kihelsak in. Hih mite nang a ahih lam, nang vaipuak ahih lam mangngilh kei in. Nang ompihna in hih munah hong makaih lo ding ahileh tu mahmah in hih khualzinna khawlsak in. Hih sungah kei hong ompih na hihna, kei le na mite hong ompih na hihna bangci theih beh thei ding ka hi hiam? Kote tawh hong zinkhawm ding na hi a, hong zinkhawm lo ding, ci hi. Tua ciangin Pasian in Moses kiangah, hi ta hen, na gen bangin kei zong ka hih ding hi. Bang hang hiam cihleh nang kong theitel a, kei adingin mi manpha khat na hi hi. Pasian in nang kiang panin zong tua banga kisianghona, kicih giapgiapna nam hong sang zo ding hiam? Hong sang zo lua hi. Kilawmtatna man cih pen kihonkhiatna tungah kilam hi. Haihanna tawh a kibang thute Pasian in thumaanna bangin mu hi. Pasian in a lawmte lungsim sungtawng pana gingkhia kammalte limtak ngai-a, a etlawm a zahtakhuai theithei dinga genkhia gensa thu teng mah genkikkikna cimtak hi. Pasian lawm na hih theih nadingin Pasian tungah lungsim siang na neih ding kula, na lungsim sukkhaknate bangci dan hileh kilawm ding ci-a na phuahtawm ahi lo, na lungsim sungah om taktakte na genkhiat ding kisam hi. Na nuntakna sungah khem thuak na kisakna ahi kei leh na lungkim lohna thu cihte hangin Pasian tunga hehna le khasiatna na ipcipte na pulak ding zong kisam thei kha ding hi. I nuntakna sungah eite i hamphat nadingin Pasian in na khempeuh zang ahi lam a tel thei zah dingin i picin toh matengin i mel i sa, i khankhiat zia, thunget ngah lohna, a beisa huna lungsim natnate cihte hangin le Pasian hi lehang i laihnop thu le la dangte hangin Pasian tungah khasiatna i nei thei hi. Midangte bawlin lungsim natna khatpeuh i ngah ciangin Pasian i mawhsak thei hi. Tua in William Beckett a kicipa zat kammal, Pasian tawh theih loh kala na kikhenkhapna a cih pen piangsak hi. Khasiat thangpaihna pen Pasian tawh kilawmtatna a khaktanpi pen hi. Pasian in hih bang thu kei tungah hong tungsak ahileh bang hangin amah tawh lawmta hih ding ut laizang ding ka hi hiam? A thu a la tel loin nang ading a thuak hak phial zongin nang hoih pen nadingin Pasian in sem den hi cih theihtelna pen a gulehkik nading zatui ahi man mah hi. Ahi zongin na khasiatna thu theitelin na lungsim sukkhakna pholak khiat pen damsiang nading kahlei dawl khatna hi. Lai Siangtho sunga mi tampite hih dan mahin na lungsim hong sukha thute ahi bangin Pasian kiangah ko in. Lungsim siang sinsen i neih nading hong lamlahna in Pasian in Late laibu hong pia hi. Tua laibu pen lungdam kohna, lainatna, phatna le upna, thupulakna cihte tawh a kigawmkhawm, lawpna tak tawh thugenna, muanlahna, launa, khasiatna cihte tawh kidim biakpiak zia khutlet laibu khat hi. Lungsim sukkhakna a om thei ding khempeuh Late laibu sungah kikhum hi. David le midang tuamtuamte i lungsim sungkhia-a a pulakkhiat uh kammalte na simkhak ciangin Pasian in zong amah na biak ciangin tua bangin na lungsim sungah ipcip nei se loin na pulak ding hong deih ahi lam phawk hamtang in. Nang zong David ettehin hih bangin thu na ngen thei hi. Ama mai-ah ka lungkim lohna teng ka ko a, ka buaina khempeuh ka gen hi. Bang hang hiam cihleh lungkhamna in kei hong vuknel hi. Moses, David, Abraham, Job cihte a kipan Pasian lawm hoih pente khempeuh in muanlah hun khawng nei thei mahmah uh ahi lam i theihkhak pen eite adingin thangah huai kik bilbel hi. Ahi zongin thukhatah amaute in muanlahna lungsim a neih uh ciangin kineih khemse loin mi zakna mahah siangtakin genkhia ziahziah lel uh hi. I muanlah lam i pulakna pen Pasian tawh sung misuah kizopna neih nading kahlei dawl masa hi thei zaw hi. Nihna, upna tak tawh Pasian thu ka man lo phamawh hi. Pasian pilna na muan simsimin le na telsiang kei phial zongin Pasian cih bangbang na hih simsimin Pasian tawh na kilawmtatna a thuk lutsak na hi hi. Thumanna cih pen lawmta hihna ah a thupi lim puak khat ahi lam i phawk kei thei a, i nu i pa ahi kei leh nasepna a i pu ahi kei leh ei sanga lianzaw khat cihte tawh kizopna a zat ding bek danin i ngaihsun kha hi. Ahi zongin Jesu in thumanna pen Pasian tawh sung misuah theih nading thu khat ahi lam kitel takin hong gen hi. Kong thupiakte bangin na sep uhleh note pen ka lawm na hi uh hi, ci hi. Eite tunga Jesu hong zat lawmte cihna kammal in kumpi inn sung khata om kumpipa lawmte cihna zong kawk thei ahihna thu a beisa khenpi sungah kong pulak zo hi. Hih banga kumpipa tawh a kimaingap mite in hamphatna limci pawlkhat a ngah uh hangin, amau pen kumpipa khutnuai mite mah hi lai uh a, kumpipa thupiakte a man ding uh kisam veve hi. Ei pen Pasian lawmte i hi a, ahi zongin Pasian tawh liangko kikim i hi kei hi. Amah pen i it i makaipa hi a, ama nung i zui hi. Pasian thu i manga tua pen zuih ding thukhun khat ahih man, ahi kei leh kihtak man, ahi kei leh kithatang sawlzawh man cihte hang hi loin, amah i it man le eite ading a man a hoih pen thei hi ci-in i muan man hizaw hi. Khrist hong sepsaksa thute hangin lungdamna tawh ama nung a zui nuam i hi a, tua bangin amah nai zuih semsem lehang i kilawmtatna zong hong thuk lut semsem pah hi. Thu um lo mite in Khristiante thumanna a hang pen zuih ding thukhun ahih man, ahi kei leh khialhna nei kisak man, ahi kei leh gimpiakna kihtak man cihte sakha thei uh hi. Ahi zongin tua teng tawh a kilehbulh pen a man hizaw hi. I mawhna hong kimaisak khin, hong kisuaktasak khin ahihna hangin itna tawh a thu mang i hizaw a, tua thumanna in lungdamna lianpi hong neisak hi. Jesu in, Pa in kei hong itna zah mahin kei zong note kong it hi. Kong itna sungah omsuak un. Ka Pa thu mangin ama hong itna sungah ka omsuak dan mahin no zong ka thu nong man uh ciangin kong itna sungah a omsuak na hi uh hi. Kei neih lungdamna tawh na kidim theih nadingun hih thu note kiangah kong gen khinta hi. Man hi, na lungdamna uh hong dimlet ding hi, ci hi. Pa thu a man a man bang teek lianin eite in zong ama thu i man ding Jesu in hong deih hi. A Pa tawh a neih kilawmtatna pen amah tawh i kilawmtatna ading etsakna lim hi pah hi. Jesu in Pa cihna bangbang itna tawh mang hi. Kilawmtatna man cih pen a khawl deda hi loin gamtang hi. Mite a it ding, kitangsapna a neite a huh ding, a neihsate a hawmkhia ding, i nuntakna a siangthosak ding, mawhna a maisak ding, ama kiangah mite a paipih ding cih bangte in Jesu in eite hong sawl ciangin a thu mang pah lek dingin itna in eite hong tawsawn hi. Pasian ading na lianpite a sem dingin tona i ngah thei zel hi. Taktakin ci lehang ama ading na a neu note thumanna tawh uttawm thu-in i sep ciangin Pasian lungkim zaw hi. Tua banga i sep lam hong theihpih zong om khol lo kha ding, himah taleh Pasian in tuate mu-in biakpiak gamtatna bangin ngaihsun hi. Hamphat nading thu lianpipite cih pen khan khat sungin khat vei khawng bek om thei kha dinga, ahi zongin hamphat nading thu neu nonote ahileh nisimin i kim i pamah om zihziah den hi. Thuman gen, migit gamtat, midangte thapia, cihdan nam gamtat olnote tungtawn nangawnin Pasian nuihmai theih nading i sem thei hi. Pasian in i thungetna, amah i phatna le ama ding i piakkhiatna cihte sangin thumanna tawh i sep gamtatna olnote manpha sazaw hi. Lai Siangtho in bangin Pasian lungkimsak zaw, meihal biakna le biakpiak vante maw, ahih kei leh ama cih thu i manna, biakpiak ding sangin thuman ding hoihzaw hi, ci hi. Jesu in kum 30 a phak hunin Johan khut tung pan kituiphumna tawh mipi laka a nasepna na kipan hi. Tua hunin Pasian in vantung panin hih bangin ci hi. Amah pen ka it mahmah ka tapa hi a, ama tungah ka lungkim mahmah hi. Tua zahin Pasian a lungkimsak theih nadingin Jesu in kum 30 sung bang sem ahi hiam? Tua kum 30 vai tawh kisai Lai Siangtho in tam gen het lo a, Luka 2:51 sung bekah laigual tomno khat tawh hih bangin gen hi. Amaute tawh Nazareth khua-ah ciahkik a, thumang takin a om hi. Pasian a lungkimsak kum 30 thu pen thumang takin om hi cih kammal tomno khat tawh kitom gen ziau hi. Thumna, Pasian thupitsak thute ka thupitsak loh phamawh hi. Hih pen lawmta kicite sepdet thu hi a, khat thupitsak thu a dang khat in zong kinpih hi. Pasian lawmpa khat hi semsem lecin Pasian kinbawl thute na kinpih semsem dinga, Ama khasiat theih thute ah khasiatpih in, ama lungkim theih namte ah nang zong na lungkim ding hi. Hih thu ah Paul pen etteh lim hoih pen khat hi. Pasian geelna peuhpeuh ama geelna hi pah a, Pasian lungdeih pen ama ah hi pah hi. Hizah a kei hong dahsak thu pen no kong kinluatna hang hi. Tua pen ka sunga mei banga a kuang Pasian lungdeih ahi hi. David in zong tua bang lungsim nam mah nei hi. Na inn a ding lungdeihna ka sungah mei bangin kuang a, nang hong kosiate kei zong hong kosia uh ahi hi. Pasian in bang thu kin pen ahi hiam? Ama mite tatkhiat ding thu hi. A mangthang a tate khempeuh mukik nuam hi. Jesu leitungah hong paina zong tua thu hang liuleu ahi hi. Pasian in manpha pen le thupi pen a a ngaihsut pen a tapa sihna hi. Manpha pen a sak nihna pen tua a tapa sihna thu a tate in midangte kiangah a gen uh pen hi. Pasian lawm khat hih nadingin Pasian kinbawl ahi na kim na pam a om mi khempeuhte na kinbawl ding kisam hi. Pasian lawmte in a lawmte kiangah Pasian thu gen sawn uh hi. Lina, Pasian tawh kilawmtatna pen thudang khempeuh sangin ka lunggulh zawk loh phamawh hi. Late laibu pen lunggulhna tawh kisai etsak ding lim bekbek tawh kidim hi. David in nate khempeuh sangin Pasian a theih ding mah lunggulh penin nei a, lunggulh, lungdeih, tui bangin duh, an bangin ngai cih kammalte zang hi. Aman Pasian ngaih cihtakin ngai a, nate lakah ka limzon bel pen ama biakinn sunga thu lungngai a om ding, ka khan hun le nite khempeuh sungin ama ompihna sungah nuntak ding, teh theih loh ama cingtakna le minthanna sungah lungkim ding cih hi, ci-in ladawng dang khatah zong hih bangin ci lai hi. Nong itna pen kei a dingin nuntakna sangin man nei zaw hi. Jacob in a nuntakna Pasian thupha piak ding lunggulh lua ahih manin vantungmi khat leivui lakah zan thapai pum lai hi. Thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi, ci hi. Tua tangthu sungah a lamdang mahmah thu khat pianga, a vangliatna tawh kidim Pasian in Jacob kizosak hiau hi. Pasian pen amah i pum lai ciangin heh lo hi. Bang hang hiam cihleh kipum laina ah mimal kizopkhakna pianga amah tawh hong kinai zawsak hi. Tua banah lungsim bup pia a sepkhiatna khat hi a, Pasian in i lungsim bup i piak ding hong deih hi. Pasian tawh kilawmtat ding a lunggulh mahmah a dang khat pen Paul hi. Ama nuntakna sungah a masa pena a koih, ngimpi ah a ngim, a lungtup bulpi pen tua thu hi a, tua sangin thupi a sak zawk bangmah om lo hi. Hih zahta a Pasian in Paul a zatna pen zong tua hang mah hi. Lai Siangtho Amplified Letkhiatbu sungah Paul lunggulhna a liatzia a kicingin hih bangin kiciamteh hi. Ka lungsim khempeuh ka piaksa ka ngimna pen bang hiam cihleh amah ka theih nading, amah a mimal mahmah i a lamdang thute siangtakin theitel zawsem in, amah tawh thuklut takin le sungmisuah takin ka kimaingap tohtoh nading cih hi. Tua hi a na khensatna zahzah Pasian tawh a kinai na hi hi. Pasian tawh sungmisuah takin kilawmtatna cih pen khensat thu hi a, a piang khapak bong hi lo hi. Teel tektek ding kisam hi. Na dangte sangin tua mah na deih zaw takpi hiam? Nang a ding bangzah ciang neihtak hiam? Na dangte nusiatsan ding zahin a tak mah hiam? Tua a dinga a kitangsam gamtat luheknate le siamnate neih nadingin a hanciamtak mah ahi hiam? A beisa hunin Pasian lunggulh mahmahna a na nei ngei tu-in a mansuah kik zong na hi kha thei ding hi. Efesa khua a Khristiante buaipih thu zong tua thu mah hi. Amau a neih ngei uh itna masa mansuah uh hi. Thuhoih a kici khempeuh mah sem uh a, ahi zongin tua pen itna tawh hi lo, sep loh phamawh khat danin a sep uh ahi hi. Kha thu sunga na kalsuannate ah tua banga a kalsuansuan na hih leh Pasian in na nuntakna sungah gimna hong tunsak ciangin lamdangsak kei in. Gimna in lunggulhna piangsak a, ommuanna i neih lo khat i laihzawh nadingin khauhtakin tha hong guan hi. C.S. Lewis in gimna cih pen Pasian zat awliatsakna megaphone hi ci hi. Gimna pen kha lusukna panin eite Pasian in hong photlawhna hi. Na buainate pen daan, punishment, hi lo a, itna Pasian kiang pana phawnna awgingte hizaw hi. Pasian pen nang tungah a heh hi loin nang hong kinlua hizaw a, amah tawh a kilawmta na suahkik theih nading thu ahih nak le na khempeuh hong sem ding hi. Thukhatah Pasian lunggulhna na neih nading lampi a baihzaw khat om hi. Pasian kiang pan na ngah nadingin nget kipan inla, na ngah mateng ngen ngen in. Nithapa in hih bangin ngen in: Topa Jesu aw, na dang khempeuh sangin sung misuahtakin kong theih ding ka utzaw hi. Babylon gama saltang mite kiangah Pasian in kei nong muh ding uh thupisakin thudangte sangin na deihzawk uh ciangin note lungdeih cing lo cih bangin kong omsak kei ding hi ci hi. Na kizopna a thupi penpen Pasian tawh kilawmtatna neih ding sangin a thupizaw na khat zong khat mahmah zong om lo hi. Hih pen a tawntunga kip ding kizopna khat hi. Paul in Timote kiangah hih mite pawlkhat in nuntakna sunga a thupi pen thu khahsuah khin uh hi. Amau Pasian thei lo uh hi ci hi. Nang zong nuntakna sunga a thupi pen thu a khahsuah khin na hi kha hiam? Na hih leh tu-in na neihkik nadingin na sep theih om hi. Na phawk ding thu ah hih pen nang khensat ding hi a, na khensatna zahzah Pasian tawh a kinai na hi hi. 12 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, ka khensatna zahzah Pasian tawh ka kinai hi. Phawk ding khawkneu: Pasian kiang nai in, tua hileh amah in zong nang hong nai ding hi. James 4:8. Ngaihsut ding thudotna: Pasian tawh ka kinaizawk nadingin tuni-in khensatna a kizang thei takpi bangteng ka nei ding hiam?